Hello, Olo Jolo Bimolor Facebook page-ot tomare bekkunore juju patturu turu ar egotal egotal iye fajlami. Ecche actually mui abak bak bilite actually Facebook-or ikko sundoriye romoniyer pachan proshner uttor dibatte. Te request gocche, tar bile pachan proshno age, se pachan proshno uttor bile hamakkai didung. Okay, to se pachan question hi hi? Prothome ami se pachan question mane proshno ami suni sei. Ei je Bimole ecche, toma bebe Olo Jolo Bimole ecche, jai hok, Olo Jolo Bimole ikkine se milebore toma mujunge anong, e? Ei bari honna labara maje moddhe momo homodo dol dol ubodej dege manuchunore, dol dol mane buji no parong ecche. Te honna labara mod iye manujor pijone lagge. Jai hok, suni para kedi Olo Jolo Bimole ta mun ekka degok, jate uttor dede subidi oi para, thik age? Ei je olode Olo Jolo Bimole, en ikkine Olo Jolo Bimole sunibo, proshnogani ekkan ekkan guri sunibo, en uttor dibar chesta guribo. Mod hiye manuchun idu mor hoyekkan proshno age. Aja gorong tumi more ei video bot se proshno uttor ani diba. Ek number olode, tumi modtan hitte ho? Oa. Dui number olode. Dara, dui numberan hakke hoj bon, hakke hoj. Ek number ottoran dung. Bile ami mod hitte hei? Ami mod hei dei naji paribatte, paji paribatte, maje moddhe mokkore dilkulke nak di paribatte. Ar jara nahi pottom pottom hoj panat poron, specially gabor morottuni, laje hoi no paron, propose guri no paron, ye se lajchan teg guribatte mod hei dei. Accha, ditiyo number proshnogan gor. Mod he tumi hi suk po? Mod heinei ami porom suk pei dei. Porom suk mane mokko loge, otoba girlfriend-o loge, otoba tui ton ekko loge gum jene je sukkan pach, thik sidikke dhoronor porom suk ami mod heiye gune pei dei. Bujile? Tin olode, mod heinei he ajo porjonto hi asole mokko ghoror songsare hono unnoti oye? Aiya no do, mod heinei songsaror unnoti noi diye honna hotte tore? Bor bor tui sai Anil Ambani, Dhirubhai Ambani, bor bor je neta montri tara hi han, dami dami mod hadon, ye hitte hadon, tara songsaror unnoti oye hene doi mod hadonne. Mod heyei do songsare unnoti gocchonne. Mod beji beji, modo bebsa gori gori ekdagi songsaror onek unnoti gocchon. To jigune mod han, tara do aro punyo ham gottonne. Modo bebsaigunore tenga puji malamal goradonne, punyo ham goradonne. And not only that, mod heinei mokko loi najodon, posa basumare indi undi bengodon, enjoy gotton bondhu bandoppoi. Te tui more ho, ecche mod ne heye emon hoibo manuj agon, mod ne heinei tara songsaror je honna labara unnoti gocchon, mod ne heye gurinei songsaror unnoti gocchon, hoibo manuj agon, ei je total je population agon, ei toma Bangladeshot ba ama Bharodot jedukkun population agon, prottek jagai, not only Bangladesh and Bharat, doesn't matter, all world-ot emon hoibo family agon, jigune nahi mod ne heye batte ekkore jode bode guri dhoni oyon doi? Eh? Jode bode guri dhoni oyon doi. Tui more degei di paribi? Eh? Sini noi, sini hoda hocche. Okay, next proshno kar. Eh, baji no parong order. Ter olode, modtanore hi asole tumi ho? Naki modtane tomare hai? Wah, sen do tui benga okkak proshno golle de. Mod olode ekkan joro bostu, ar manuj olakke ekko sojib bostu. To ikku joro bostuye ikku sojib bosture hene hebo? Hene hebo? Sen do tor bujana dorkar age. Joro bostu mane jigun satte no paron, ei satte no paron, uttejonai sara di no paron, sigun joro bostu. Te sibe tore hene hebo? Mode bujo manujore hai diye, manuje modore hande. Paanch olode, mod he hai honodin hi nijor sastor unnoti oye na obonoti oye? Accha, tui more hode sale, mod no heye hoibo manuj agon, je manuchune nahi mod no heye batte ekkore Big Show dokke oyon, Rogo dokke oyon, John Cena dokke oyon, Hrithik Roshan dokke, ton ekkore sejde, ton ekku mod no hai bol, ton ekkore sejde, homma budi bola ton ekku, nahi sitto, mod jiguni han, sigune bej se bodi bola de, gome dale ringe se jigune mod han, biri han, cigarette han, ganja han, gutka han, hi sigun bej se tor taja de, susto de, a jigune no han, sigun ekkana boyer pele theng thena jan de, ekkana sama bayu duson ole ei sot sej tara, ei sot pidoi poron, thakke thakke heart attack na stroke hon sidikke oi jai, theng thena jan de, hi para paj tui, ekkore, ei, na bucchus tui.